उन्दी नना चुडुर सा कथा व्यांतोन। बतल इतेके मुगले उकना जमानाते मावरू वेले भक्तिवान मतेर बेरे। भक्तिवान मतेके बतल गिरे आते गिरे उरकू नरकन करे मांदू। उरु मापुरो बोर गिरे दाड़ी कीयन साटी वाते गिरे मापुरो बते आय माड़सिले कि माकुन मावा राजमुन येतकट, माकुन नष्ट कीकट इंजेर बचुरे मुगलेलकनर वातेर, मती माक बते आचिले। मती बतल आता इतेके ओरु राजल मतो, ओरु राजल रोजी कोडते नाटे वेलिंदु। वेलिनेके बतल आता इतेके निदिवसीन वेलिसी वातो इतकी, तो मल्ला बतल इतेके ओर पोदरे सायंत्रम टाइम करमनुकुन साटी रोजी पाटांग वारले लायकिंदु। पाटांग वारले लायकीतेके महागटुरे पाटांग इविर जन वारंदीर। वारतेके ओ पाटांग वारनेके वारनेके बोरतेर ओरोर मयंतरे। ते ओरोर मयंदूर बेरे। ते यानो दासेर मनेके मल्ला बतल आता इतेके अरे वेर नाक बसके गिरे पाटांग वारसी मयंतोर। वेन बगा अटके कीका इनवल, ओरु हारे मानतोर, वोन इद आता बरे। ते वेन अटके कीयन साटी ओर बतल कीतोर कि वो राजल कोडल गुच्ची वेलिंदु, अदु कोडता चेल्ली पूरो कट कीतो। चेल्ली कट कीतोर आनी वोरु मल्ला सक्रे वेलिसेर मंतोर वोना नगुडे। असके बतल आता कि राजन सूडसी बाईक दादली समदिर कौसेर मंतेर। अरे वेर बारी कौसेर मंतेर नाकुन सूडसी इंजेर वासीके राजना पूस कीतेके, चोकोड चूड़ांते नी राजा, नीवा कोडता चेल्ली बोरे कट कीती। ते असकेने इद कीतोर कि ए बोरांदीरा, के पूरा राजनेर किंजुकोन समदिर केसी तोर केसीसी कोडता तोकोर बोरांदीर इद कीतोर इंजेर इद कीसेर मंतोर। ते बोरते इद कीतोर वोनु वोन फासीता सजा इंजेर ऐलान कीतोर। असके ते ओर उंडे ओर हमेशा हारे मायवल मैंने बतल इतोर, ताना जुरत बोनारंता राजा, ओरे कलसी मननु इंजेर इतोर। ते बोरु हमेशा मयवल वाले बतल इतोर कि राजा नाक अदेना अवसरम अरंता, मती अचोर वेले पूरा चचोलत अवसरम अरो, उंदी रंड मुंद केलक नाय अवसरम अरंता। नना अदेने इद कीका, बती पूरा तोकोर बारी इद कीका इंजेर इंतोर। पेनकना कसम बतलो येतंतोर। येतेके ओरु मल्ला साइंग सुट कींतोर, बती मल्ला इंतोर कि नावा कोडता तोकोर बोर इद कीतोरे वोन मात्रम नाडी वासित सदस्य लागा इंतोर। असके ओर बती पुटाना इंजेर ओर डिमांड कींतोर राजा। ते ओरु बोरते राजाना कोडता तोकोर कतरी कींतोरे ओर अगटल राजनल फरार आंतो। फरार आसी सोंजेर मनंतो, सोन्नेके अंदर मुगलेरकु वासेर मंतेर मापुरो दाड़ी कीयन साटी। तेन मोदलते बचोरगे डाउक दाड़ी कीतेर बती माकुन गोलिंगी लाग माड़से, असके तोले हान भक्ति कींदी। बाई गिरे इन भक्ति कीतेके तवना माडसोन गोली लागो। हान पेन म्हणजे अचोर शक्तिवान मंता मावा जंगो बाई, पेरसा पेन। ते बसकेट गिरे मावा पेनकुन मरट सुट कीवा, दूसरो पेनकना ते पूजा कीवा। बती मरट इनके बदल मा समाजना पेनकुन समदी सुट कीताट, दूसरो पेन शुरू कीताट। तोले वो निमित के बतले बती माके बर्थडे मा गिरवाता। माके बर्थडे मा गिरवाता। भाई ये ना असली हाँ बतल इतेके नालो महीना येंदवाल एसमो सार बेन माता, अद बेके दौड़े माता। ये वाता सेड़ता, अदेन साटी मावा समाजना पेंदा पूजा कीकाट। ते ओर बतल आता, ओरु मोगलेलकु मापुरो दाड़ी कीले वासेर मनेके बोरते मक्सी सोंजेर मंतोर वोन पिक्तेर बेरे। अरे निम बोने आंदी, बेगा सोन? इद नाटनोर राजल नाकुन खतम कीवल मंतोर, अदेन साटी सोंजेर मंत। अरे दाकी दाकी रा, इद राज नीके सींतोम, मती निम्मे वीर कोयतु, वीर गोंड राजले, वीर बहान हारे मानेरा। वीर पोरो बचोंगे डाउक दाड़ी कीतोम, बती वीर बत पेंदा पूजा कीतेरे बतल, वीर हारे मासे सेलेरा। जरा वीर आइडिया लिया, राज नीके सींतो इतेके पूरा बतल इचोर संग मंता बतल लिया। पूरा पेरसा पेंदुन पोरो सुंगरस कियाना, सुंगरस पेरसा पेंदुन पोरो मुने वोसी सुंगरस कीसी ताना नेतुर तान पोरो वाड़तेके अदु। सुंगरस कीसी ताना नेतुर तान पोरो वाड़तेके बस तानता। म्हणजे वीर पेरसा पेन बसके तेदानता? बावे महीना। अरे, म्हणजे ये बावे महीनाते इतेके समदे राके मनंते। हाँ, हाँ। इतेके ओरु मुगलेलकु बेरे आइडिया कीते, ओनु बोरते मक्सी सोतरोन पीसी हानेसी, बावे महीना का टाइम वासी, मावरिंगे नाक नगा वेडिलके मंते, समदे पेनकनेके सोते, ओर वेडिलकुन वासी गोटिनका चाकुन लाई कीते, बाइक नगा गोटिनका चाकुन लाई कीतेके, ओरु नायला जाते हके पेनकनेके मंतेरु। परेशान आते, ते ओरु असके डिमांड कीतेर बरे। अरे, इनेन मागाई दाता बानी तेके मल्ला वातेके डिमांड कीतेर बरे कि मावा रंड वस्तु निमेट ओप्तेके नमटु वीरकुन सुट कींतम, सेलेके वीर वेडिलकुन उंडे यु बाईकुन के खतम कींतम इंजेर इतेके, असके मावा समाजनुरु ओप्तेर बरे। असके मा पेरसा पेंदुन रोपो सुंगरस म्हणजे मूरा कोइतेर बरे, कोइसी ताना नेतुर वाड़तेर, असके मावा पेरसा पेन बस्ता अद। इंजेर निदातनोर पेदल वेडिलकु हंते, वीरे डेट तंगे।